शुक्रवारें दपैह्री यीशु दी सूली उप्पर मौत होई गेई ते तारे बड्डे पैह्रे कन्नै किश जनानियां यीशु दी कबर उप्पर उंʼदे रीति-रवाजें दे मताबक आखरी रस्मा गी पूरा करने गितै आइयां। पर जिस बेले उʼनें दिक्खेआ कि गुफा दे मुंहै उप्परा पत्थर खिसकी गेदा ऐ ते अंदर लाश बी नेईं ऐ, ओह् घबराई गेइयां। उसलै दो सुर्गदूत प्रकट होए ते गलाया, "कमाल ऐ, जेह्का जिंदा ऐ, उसी तुस मुर्दें च तुप्पने गितै आई दियां ओ। यीशु इत्थै नेईं ऐ, बल्के ओह् जिंदा होई गेदा ऐ।" फ्ही ओह् डरी दियां बाकी चेलें कश गेइयां ते जे किश बी उʼनें दिक्खेआ हा, उʼनेंगी सनाया। पर कुसै बी उंʼदा यकीन नेईं कीता। उसलै किश चेले यीशु दी कबर आह्ली बक्खी एह् दिक्खने गितै दौड़े कि वाकया ई एह् सच्च ऐ। इक ध्याड़े जदूं यीशु दे चेले इक थाह्र बैठे दे हे, तां यीशु उंʼदे च प्रकट होए। ओह् सब यीशु गी दिक्खियै डरी गे ते सोचना लगे, "एह् कोई भूत ऐ।" यीशु ने उʼनेंगी गलाया, "डरो नेईं, मेरे जख्में गी दिक्खो, तां जे तुसेंगी यकीन होई जाए कि अʼऊं सच्चें गै जींदा आं, कोई भूत नेईं।" सुर्गे च जाने शा ठीक पैह्लें यीशु ने उʼनेंगी गलाया कि जदूं तकर तुसेंगी परमेश्वरै दा आत्मा नेईं थ्होए, तदूं तकर यरूशलेम चा बाह्र नेईं जाएओ। जिसलै पवित्र आत्मा औग, तां तुसेंगी शक्ति मिलग, तां जे दुनिया दे इक कोने शा लेइयै दूए कोने तकर तुस मेरे जिंदा होने दी गुआही देई सको। इʼयां गलांदे गै यीशु उंʼदे सामने गै सुर्गे च चुक्की लेते गे। उस बेले दो सुर्गदूत उंʼदे सामने प्रकट होए ते उʼनेंगी गलाया, "इʼयै यीशु जेह्के तुंʼदे सामने सुर्गे च चुक्की लेते गे न, इक ध्याड़े फ्ही उʼआं गै औङन।"